Keimo Mara mo zy ama pahno leipa hluhpi aw hra lei he. Ama pahno leipa hluhpi aw hra lei he. Atanoh, a châ lei kei cha, châ vei na vaw tah tah vei. Kei cha, online liata pha tah tah a ri. A message liata cha na vaw pho. Na ma auto ta na vaw pho. Cha hla ma a dei vei na tah vei na ma aw kei cha, cha na vaw pho. Comment cha khao lei zy ta, a ngiah vei ne, a mo la, cha kha ba nge, na ta cha khao kha vei. Na ta tlô ei cha ta, kha vei lei ta ma a hei cha tei in ta, kha vei bie a rin lei ta ma a hmâ vei cha tei in ta, a pha tah tah, hi ha na zy aw tla vei, a pha tah tah cha hei in ta, na pali tla hra vei chi. Na vaw chei thi tlô ei cha vei, na hei ne na ta hi chi, na fa kha ma ta, na pali thi tlô hi cha vei. Cha hawh cha kha vaw ta ma lu a cha tei khao. Ama ku tah tah sih zy ni ba, sih zy si ba lei. Cha kei zy, chian dei zy ta sih a sih chi vei, a chu chô vei, ra. Sara nô, ta na ma lu, a cha tei khao. Atanoh liata cha cha zy za ri khao. Lei lai pi lei zy ta keimo ta, ama ta ka champi ta, ni dei champi ta, lei lai pi ama za tei vei kha. Na mo ta, a do a rao, na na ma ri ai chu kha ba ngi mia te ta, CNA mia thao vei i he la te ta, a pha tah tah thao pi, cha ta ko aw pha ta, a rai no no ta vaw ri he, ko fi five ta, cha am five lei cha, ei ri ti lei ta na ma ko ngi chu. Cha cha cha, ama to thi chi ne, nam to ba za, nam to khao. Mia chi chi ne, to na pa thi pu lo, nam ni thi. Sa bu ti ma ta. Sa bu ti ma ta. Am chi va cha vei. Keimo cham hei dei lei ta a fi va ma cha ta va hei ta. Nei kha ta ta a fi va ma cha va hei ta. E ta ta ama thao. Cha nam ko lo chu lei cha, cha du khu ro ta. Pha kha ma pa chu tla am pi. A pha chu. Keimo cha hei la a rao na va vaw pu mo mo ne ta ta. Kha zai pa lo pa thi. Hi ta, atanoh liata a du va ma cha. Ama cha re ho ta cha hmô pi, na mo tu cha re ho ta mia hmô vei chi. Atanoh liata, CDF Mara ta, lo tu la ko hlu te, ama ko bu ne mia te hi chi. A hao vei, a hao vei a cha ko bu kha mia vaw chei te vei. A hao vei a cha. Lo tu no la se te tu la CDF Mara hao vei a khao ta, a pha ta sung sa te vei. Cha cha online liata nam hei hi. Bie ama ri ton ta, ama pa lo pa pha ta, ama hi ha ta, bie che a pu cho. Cha cha kha vei cha ta cha mo la. Hei bie ama ri vei hi chao pho online liata, hei bie ama ri vei hi chao pho pa thi pa lo ama lo vei hi la, kei cha, pa lo pa pha cha. Cha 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 la kei cha hi ha cha va cha. Cha va cha ta. Keimo ama pachâ thai na re, a bu cha, nge ching a sa ta ta. Hi ho ko zo he, ama pahno lei ta ri kha, ama ri lei ra, a pha. Ama fi fi lei ama pahno. Cha ta ta nei lei Mara pho, ze pi ta ka lo ba ta nama pahno ra, a ri kha. Pawsi la zo he, CDM, a tu khai lei va cha ko. CDM ama zo he te ve. Kha lei ta a rai ku a cha mai ko za he te ve. Mara pho a cha mai ko za he te ve. CDF tu khe list ta he khe CDF ta warning ama cha pi ma ta ka vo he te ve. Cha zo pa phu he te ve. Ana pi i ne a to a hei li khe cha. I ne te ta warning ne pi ti ne tu khe ne. Ama cha pa tu ne ti cha na te i za rai ta, a sa te ya. Mara ra lei ta, mi ti a pres hong pi. CDM tu am pi a te lei ta, za fi khi chi, po kha la, a ta nei lei ta, CDM a tu va, mi aw lei a ku va. Mia du tu am, ama kha la cha ko, pahno te ve. Mara cha pho chiang kha zi cha kha hom, a phoi si ma cha te pa, am pahno khai bo. Cha cha pahno tla vi cha ma. Cha lei cha a za ra ta, ei de ra lei ta za aw lai ta, Mara ra, khi te la za aw lai ta, a phoi si za tu lai ta, za de khi na lu. Nama pa hre sa lai va cha. Nge chi chong mo te te, nama pa aw su va cha chu. A ta nei ve ra phe nei lei ta, kha du kha ho, nei ya lei ta ma aw. Mara ra lei ta ma aw. Mara ra lei ta ma zo a ke. Ching cham pia, ching cham piam ta. Kha lei ta ma re he, kha zo le ta ma to. Pachâ ta vei. Online le ta hei hi ta. Mara chau pho vâ ma vâ mia support ba ma ta. Chai kha Mara CDF le ta support ta. A support tu le ta. Za chane le ta. Ta ka si he ta, a pi zo cha se. Na ma pi chau le ti ma cha lau chi. Mara na ma do ma lau. Cha lau khi chi, khi cha, i lau khi chi. Mara CDF am palo a cha ma. Tera cha vi. Nam palo a pa phu ma, a pa phu chi. Am pan he ru va. Am palo pa phu chi. Online le ta, hei hi ta cha pho. A vau na khei na he ta ta. Bi ri re cha mu la. Ama ri thai chi. Ama ri thai chi. Me ho ta ma ri thai chi. Ama ri khei ma, long long ri khei pi. Tera ri khei pi. Ama tua ne am ta va, ama tua ne ta zau ta. Tu li pa lo ho ka ri khei pi. A vau ba ma vo, ki me Mara râh to thia dai sa ba le he, vo ku ma vo ta he. Si MDF la vo nge ma vo, mia MDF mia aw sa po ma vo ta la cha he. Ata nei le CJDC, CJDC an ta mia thau yi nam ta. Cha thau vi, a thau to, cha thau te ra vi, nam policy ama khei li va ta la, ama cha pau li va cha, CDF Mara za aw thun ti ka la, CJDC ta za pau va cha. Kha kha pahnei te ve, u thi ve la no za nama zo kha nama rai ke no chei te ve. CJDC ta mia thau vi he, CJDC ta mia thau te ra vi he. Fa kha ma CJD mia thau vi he, ama policy ama li ma ta CJDC ta mia pau vi i vi he. A za aw chi va CDF Mara kha na CJDC ta a za pau ta, ta kha nama rai ke no chei te ve. Cha support tu no ka va chei te ve. Kha kha lam am pachâ ra cha. Kha kha lam pahnei ra cha. Za cha nei le ta ICC ko za vori ko. A vori ve. ICC te hi a policy kha ve cha ta fa kha a hluhpi a vori am na ta ko nam. CDF Mara ta MDF ama aw. Ta chei na ta. A Mara vo phu ton ta. A policy cha ama a muan ta. A aw na ra le ta. No a ni o. Zo a tu ho to a cha. A Mara vo tai ta CDF Mara ta, ki ma ne Mara râh cha ki ne cha to, MDF ta ki ne ma ne a to. Kha ho kha, ama khei li va ta. Chinland Council ta, a vo du la ta kha no ka ta mei i ta, thu vi am ta va ta, ama paru chi va kha. Ama ra phai chi kha, ata nei le ta, ama u no no ta, ama patu khu. A ta mei te ve, Fala ki, Hualngo aw, Hlawnceu tla aw, phu pali ama aw. Cha Falam pai ai aw ta a hau ve mei tia ke aw, a hau ve zo a tu aw. Hualngo ta ki ne to, Hlawnceu tla ta ki ne to. Ki mene ki mene am to, ama ra bu aw am to va ta, hi ICC am fi fai va cha. Cha, am pahnei ra va. Cha va cha ta, phei hi, ama u to no ta, mia dao khi vi hi, mia dao khi von ta, a mia panga se na va na cha te pa pan mau ko va. Fa ka ma mau ko va cha. Cha va cha ta, Mara râh a patu pakhi no hi, a hau ma na ma cha. Mara râh a zi no cha, a hau na ma cha. Mara râh a patu pakhi no na mai la na ma cha. Pha ta a hluhpi pachâ ra va, aw. Cha va cha ta ata nei le ta, hi ho tam he a to ta, a phi ki chao fo fo he, a hau ma cha bi he ta ka, ta ka mei te ve, CDM za to khei li ta, he khu CDF ta, wa ni za pi i ta. A za dung po la a ta na e en ta, za pho i ta, e ta cha re la, cha re cha tu khi lai, cha tu khi lai ta. Nama nei va lai ta. E e nuan ta, a pahlao i ta, ve re ka, nama ku va cha. E en ta ki mia cha re pi. Ama nei la ve nei ta se. E e cha, ve re ka, a do chi va cha. Cha ve re ka cha do khi. Cha am pahnei ra cha. Na mai nam policy cha Mara râh le mi thi pa re am pi, CDM tu am pi. Kha vo ho, kha vo ho le ta, ama lu aw, lo lai chi ama hau ro, ta va pa thi pa lo an hi va cha. Mara râh le mi thi pa re so pia te va, nam policy cha va ta, pha ta pachâ teh vei. Mara râh liata a hawh vei mi thi a pare thei tu. Mara râh liata a hawh vei a luh a pali thei tu. Pôh ma hnei cha ma. Ama khi nge phe teh pôh cha ma. Lelai liata CNA ta CDF Mara a luh a lei thei tu va na mei cha vei vei chi ma. Lelaipi nama kei nei ta CDF an ta MDF a cha rei pi, eima do chi, phu na nei ma aw. Lelaipi ama kei nei nam ta nei ta a hawh CDF ta, ke cha pa hawh vei vei ma. E ta cha pa phi sa vei ma. Chi nama tlô teh cha, ta teh dao khi sa ta, ama cha pa phi sa ko. Keimo Mara mo CDF a ngu no keimo zao he. Khi hawh bi zao ama zai lai hi ta, cha tu va lai chu. Ama zao ta dao khi va chao fo cha lei pi ta, pachâ teh vei. CDF Mara zao. Ata ne a dao no nama tua ti ta. Khatlu cha teh. Si a lo a lai hawh ta mia lai lei pa, pachâ teh vei. Si hawh ta la mia lai lei he, pachâ teh vei. Nô sung ma to thu to ta, December thla nei hli charu nô sung cha. Khe khe a vote lei hla ta ma ta. He a vote lo to kho. Cha va tam he pachâ ra hluhpi aw ne. A hluhpi pachâ ra aw ne ta kha. Am pahnei ra kha. O vori khe va cha. Chao fo. Hi ta bi vori, vori ta. A mei ma cha ma mei hi. A mei ma, ama cha chi ma mei hi. Teh kha, nama pachâ pho a, chao fo nama phe am tu lei ta a châ pho na, nama pachâ kha, pachâ kha lei teh vei na, nama pachâ thei, nama rei thei tha. A di cha, ama policy a za di tha ta, rei ka vei rei, CDF Mara cha, rei ka za du ra ta, a za du va na ma cha ta kha, kha ti nei ma mau ko va. MDF ma du ta vei ra, ama tai, democracy ama hua ma. MDF ta Mara CDF rei kei mia vo tai chu ta, ama vei ra phua ma. Ama chi pi ne phua ma. Democracy ama hua ma. Salai Ceu Mang a da pei ra va ta, a nga chi pôh na mei zao kha. Na mo keima da pei hi la, a da pei hi la, na ngai zi ko a da pei hi la, eima da pei hi ta, ama râh phua ma. Pachâ teh. Keima pôh ta da pei cha nga va hi, keima pôh ta cha nga va kha, eima da pei na cha ta va kha, ei cha ta pôh kha. Na mo keima da pei va ta Mara râh phua ma, Mara democracy chhie ma, kha kha na pachâ ra ho. Ama pachâ ra ho. Mara, Mara ma kei ta vei ra phua ma. Vei rei kei ama panei ta ma kei kei cha, vei rei kei ama tai kei cha, Mara râh. Mara phua hi. Democracy ama hua hi. La pi pho pi ama hi pa lo hi. Cha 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 ama pachâ ra cha ma. Atanoh lei ta hluhpi ama rei tha. Vei rei kei ama du va pa kha a chang va ta. Ama du va a chang va hi ta. Keimo na mo ta keima cha. Vei rei kei ama tar kei ama phei ra cha lei he. Keimo keimo ama tar kei a phei ra cha vei. Keimo keimo ma ku teh ma du hi ta. Democracy a cha kei cha. A ku ra cha. Na mo keima ku teh ma thi su teh vei ra pi a pha kei cha. Eima ku o, keima a vaw tlô aw. Cha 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 au zen hi ma. Ma ku zao hi ta, ama râh a pha ra cha kei cha, pia ta na cha vei. A pha li rem pa lo cha, a kei ho hla ma. Ama tar kei a hawh ma cha ta ama pan he vei rei ka cha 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 ma du thei teh ra cha, ama rai cha, cha cha cha. Zai pi ama pan he ra cha. Vo ri khe va cha. Mara râh va ba la chu kha ba nge, keimo teh keimo ne, cha ta ne. Cha ta ma aw khe cha, a pha ba ne. Si a lo a lai teh ho ta mia lai lai lei he. Mara CDF a phei teh vei. Mara support a cha, Mara CDF a support ma ko pa cha cha ama pachâ ra cha. Keima pôh a hawh ma na lai thei vei MDF no ta. Keima pôh a hawh ma ta MDF la, a vol na ta na o thei va pa kha ma o vei. CDF Mara pa kha a du ti i du ta va cha. Ama cha kei cha CNA support. Kô kha lei ta kha zi ma vei ra ta kha. Bu na CDF Mara lei ta, ama pasai hra. Ama ne ma som pi hra. Cha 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 na ama cha ta la ka cha ra na pasai ma. Na tu thim va ta na support cha vei hi. Na rao chi va ta na support cha vei hi. Phe a dei ta cha ta. Vei rei ka a du ra na cha. CDF Mara. Chinland Defense Force a za dei ta a za dei chi va cha phone na cha. Le ne ma hni hi le ka a sai vei. CNA ko so tho hi za phum ta mi thia. Za hni tu vei. Keimo cha ko tho ko puli tu a vei. Cha zi na mi thim ni ti. A zi hli la mi thim ni. Cha cha ma lo tu re ba cha. Ma lo tu re cha. Cha cha cha. Ama tha chi ka se. A ha dei na te chi ba cha. A dei na le ka a za aw tai. Cha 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 na pathi pa lo za pa cho tai. Cha po na cha ke cha, ama va le ta du tai. Na phi khi tung po he, CDM. A tu khei li va, a tu khei li va, he khe CDF ta warning za pi ti ta. Na pa tu le e, na thi le e ta ta za ra ta. Keimo Mara râh khi te la za ra ta. A za tu po la cha, a za tu po la cha, cha nai na ta nei te te ta Mara râh ta he ta ama phung a va. A Mara vaw phu ke cha kha le ma tu a pan te. Mara râh ko phung a ma. He khu ra phu ma ma. Tla tla ra ko phung a ma. Pachâ teh. Cha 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 ama mo li ra va. Na phi khi tu po he. Keima na pa zi a pa zin po he. Che dum he cha da ma cha o te kan. Za mau kha te kha. Vo ri khe va cha.